ǀGui tsē i ge ge hâ i. ǂKhoab tsî ǂguburub tsî hâ. Nē khoekha ge kaise ǃgâi ǀhōsakhase ge hâ i, hu baby, tsî kha ge nē khoekha mâ ǁgoab ai sîsen-e gere dī, tsî mâ ǁgoab ai sîsen-e gere ǁnākha ra dī, gere dī. Xawe kha ge ge hâ tsî ge ge ǁnâ, ǀnūgus. Sti khami khoe-i ge ǂan, wa ha, tsîb ge ǂKhoab tsî ǂguburub tsîkha ǀhao kha ge, ǂKhoaba ǂguburuba ge mû, ge: Man, sats tā nî ǀnūgus ǃnâ hî, sats kom, man, ti ǁnāga dan hî. ǂKhari ǂkhari tsî ta nî, xawe sats kom xū tama ts a ti ǃoagu. Tita kom ǂKhoata, tita kom kai khoeta, tita kom kai ma xū ga ra ta mû tsa xawe, man. Sats khami ǂguburu ko ra tita tā nî dī ti. Ob ge ǂguburuba ge mî: ǃGôa sa. Matikōse ts ga kai as ge ǃgôa tama hâ. Matikō-e ts danas ǃnâ ūhâ sa, ǁnās ge ra ǃgôa. Satsa, of mâs go satsa ǁnā, maselan ǂkhari xūn. Nē ǂkhoas di kaisis ge. Tsî ge: Tita ge ǃguruta, kari ru ge kama ǃgôa ǁnā wa, ti ge ǃguru aob ge ǂKhoaba ge mî. Ai man, sats ge xū tama ts a, ti ge mî. Tsîb ge ǁnāï, tsî kha ge ǂguburub tsî ǂKhoab tsîkha ge ǀhōgu tsî ge mî, okay. Tsî kha ǁnāï: A ǀnūgu re. ǁAri kham ǁgoaga, a kham kō re ham-i ham-e nî ǃgam sa ti. Okay, kha ge ǂguburub tsî ǂKhoab tsîkha nēsa ǀnūgus ǃnâ ǂgâ tsî ge mî: Okay, kham ge nî. ǂKhoab nî tita ǃgam sa of ǂguburub nî tita ǃgam sa. Tsî kha ge ge ǀhōgu. Tsî kha ge nē khoekha ǁnāï nē ǀnūgus ǃnâ ge ǂgâ. Tsî kha ge nē khoekha ge mî: Ge nî ǁari kham ǁgoaga kham ge toa nî. Nē ǀnūgus ǃnâ ǂgâ. Tsî kha ge nē khoekha. ǂAnsa sisi ge ko, xawes ra tsî nan ǂan si go ǂguburuba ǃuis tsî tsuxuba ra sîsen. ǁNāb ge obesat ma kuba, ǁnā-amagas ge minister hâsa mî ra sa, ǂguburub khami unchi mâ re ti, ǂguburub khami ǂôasa re ti. So, gosib ge ǂguburuba ǃuia gere sîsen. Sob ge ǂKhoaba ǃui o ǂgan tsî ge ǁom tsî ge ǃkharu. Tsîb ge ǂguburuba ǂKhoas amsa ra ǂoa ǃnâ bi, ǂKhoab di khanab ǃnâ ge ǂgâ. Tsî ǁnāpa kuna sī ge ǂgâ, tsî danas ǃnâb kuna ra ǂgâ. Nēb ge ǂKhoaba ǃkhoe ra ǃhūb ge hon au ge, kai ma. Tsî ge ǂKhoaba nē xū-i nē khanab ǃnâ ba gere ǂnau, ǀui ǀkha gere ǂnau, ǀui ǀkha, tsî ge nēba sī haidi system sen, tsî haidi ku kwa ha, tsî haidi ǂnau, tsî haidi ǂnau, tsî ǂnau. Sob ge ǂguburuba ǁnāpa ǃnāga, o ko, tsî ngua, tsî ra tsûtsû, tsî tsûtsû, tsî tsûtsû, tsî ǂgan. Tsîb ge ǂKhoaba ngarib da ǂnau ya ge ǂnauǃansen. Tsî ǁnā tsî ge kubai. Tsîb ge ǂguburuba ǂKhoab ge a ǁō ǃnâ bi hâna ba xu ǂoaxa tsî ge mî: Mû î ts ta, sa kaisis ge ti ǃoagu xū tama ti. Nēpa xu da ra ǁkhāǁkhāsens ge: Satsa matikōse kaise mâ i ge, aibe sen tama hâ, sats nou khoen ai nî mûǂhara ti. Hoa khoeda ge ǁîn ǃnâ da nî haro du ūhâ, tsî da ge tā nî ǃgôaǁnâgu, tā da ge nî mîǂharagu tsî ǀnîn ai, wa, tsî ǀnîn ai. Khoe-i naun tā-e nî sī dī ti. Sats mîǂhara hâ khoe-i ǁnā-i ge ǁari aitsē a nî ǃkharu tsi. ǁNā-amaga da ge nî huigu tsî ǃkhōǃoagu tsî ǀnîn aisa nî ūhâ, hoada khoe hoa khoe. Kaise kai gangans.